Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. On bèl bonjou tout moun, ojòdi sanmdi 26 aout 2023. Lèson 9 la fini, nou ka ataké lèson niméwo 10 la. Sé nonm mayé la é sé fanm mayé la ansanm an kwa la. Sé tit a lèson niméwo 10 la. É li ti pasaj la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, i ka twouvé adan Éfézyen 5, vèsé 25 jis vèsé 27 la, é i ka di nou sa: Sé nonm mayé la, enmé sé fanm mayé a zòt la, kon Kris kritinizé'y li menm pou li, pou konsakré'y lè ou vwè kè i rann li sen pa batèm a dlo la é ta pawòl la, pou fè parèt douvan a'y légliz sen la, ki pa tini pon mak, ki pa tini pon griji, ni pon biten ki ka sanm sa, mé ki sen é ki pa tini pon défo. Nou pé pa konprann tout pawòl la si nou pa mandé Sentèspri la dè asisté nou, nou ka priyé. Papa, paj a kèsyonè la ka kontinyé touné, nou ja an lèson niméwo 10 la, nou ka kontinyé aprann é nou vé kontinyé aprann dè vou. Alòs, annou mèt nou adan dispozisyon pou kè Lèspri a'w travay andidan an nou. Alòs, Papa, simé pou tann é konprann. Pa Lèspri a'w, ban nou bon simenn kontra pou nétwayé nou. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Adan Éfézyen 5, vèsé 21 la jis vèsé 33 la, Pòl ka apiyé si lidé la kè sila ki ka kwè la, kè yonn é lòt, kè yo ka soumèt yo. Sa nou pé li adan Éfézyen 5, vèsé 21 la. Apré sa, sé fanm mayé a sé krétyen la, i ka konséyé yo. Dé biten kè nou pé li adan Éfézyen 5, vèsé 22 la jiska vèsé 24 la. Mé i ka ba sé nonm mayé a sé krétyen la, i ka ba yo dé konsèy osi. Éfézyen 5, vèsé 25 jis vèsé 32 la. É apré sa, i ka sanblé tousa pou di yo toulédé la sa. Éfézyen 5, vèsé 33. É jòdijou, sé moun la ki ka fè étid a Bib la, yo pé tann adan sé konsèy la sa, ében, Kris la, ki résisité la é ki ka palé dè sé rélasyon la sa. Rélasyon an nou. É nou pé fè'y lè ou vwè nou ka konprann Éfézyen 5, vèsé 21 la jiska Éfézyen 6, vèsé 9 la, kon mannyè la kè Pòl tini dè konkrétizé gran tèm a lèt a'y, solidarité la. Mé fwa la sa adan kaz a sé krétyen la. Alòskè i ka kritiké, mé an mannyè fò menm, apa dèmi, sa ki an plas la sa o nivo sosyal la, é ki pa tèk, monchè, adan ansyen imanité la. Annou vwè sa adan Éfézyen 4, vèsé 22, li sa. Ou li sa menm, paskè nou té ja li. Donk, alòskè i ka kritiké, i ka sélébré osi kréyasyon la dè on imanité ki nouvo. Éfézyen 2, vèsé 15, é ki entégré adan tout imanité la, épi dé biten sosyal ki an plas, mé ki pa tèk. É adan sé biten la sa ki an plas la, sila ki ka kwè an Bondyé la, ében, yo ka démontré kè on nouvo pwisans, Sentèspri la, é on nouvo étik ki kalké si Kris, ében, sa anklanché, monchè, biten la mèt an wout. Sa ki ka mennen nou a vwè kè plan la final a Bondyé la pou pèp a'y é pou latè la, i fèt. Sé pasaj-la ki ka palé dè nouvo pwisans-la, ou pé twouvé yo adan Éfézyen 2, vèsé 22, Éfézyen 3, vèsé 16, Éfézyen 5, vèsé 18 jis vèsé 21 la, Éfézyen 6, vèsé 17 é 18. É pou nouvo étik-la kalké si Kris, nou pé li sa adan Éfézyen 4, vèsé 13, vèsé 15, vèsé 20 jis vèsé 24, vèsé 32 la, Éfézyen 5, vèsé 2, vèsé 10, vèsé 17, vèsé 21 jis a vèsé 33 la. Fò nou byen konprann kè solidarité-la, sé sa ki adan tout lèt a Pòl la pou sé Éfézyen-la. Mé solidarité-lasa, a pa anki pou konpòtasyon-la ki tini antrè sé Jwif-la é sila ki pa Jwif la adan légliz, Éfézyen vèsé 2. Dèpi komansman-la pou jiskan lafen-la, Pòl ka palé dè mannyè-la kè Bondyé-la ki an twa moun la ka pòté solidarité-la, pa sali-la, pa batèm-la, pa fwa-la, pa sé don èspirityèl la, pa lèfèt kè Sentèspri-la i la andidan an nou, pa mannyè-la kè nou tini dè viv la, kijan i transfòmé dapré modèl a Kris, é pa sajès-la kè sé krétyen-la ka manifèsté. Pou bon, dapré Pòl, solidarité-la dan totalité a'y, sé anki an Kris kè i pé fèt. Pòl ka rimèt an plas a'y tout palé-la si solidarité a légliz-la, an kalité dè nouvo imanité, é sa adan fanmi-la. Si tini on ègzanp oubyen on modèl dè solidarité, ében, sé byen fanmi-la. Fanmi-la i pé pou bon fè yonn anki an Kris, menm mannyè kè sila ki Jwif la é sila ki pa Jwif la, yo ka fè yonn an Kris. É kon sé manm a légliz-la, yo ka fè yonn adan on sèl kò, kò a Kris. Adan fanmi-la, sé fanm mayé la yo ka rikonnèt lotorité a mari a yo an Kris, é nonm mayé la enmé fanm mayé a'y la adan Sényè-la. Koté divin la ki tini adan jan kè fanm é nonm mayé ka viv, sa vé di kè nou dwètèt vwè fanmi-la kon Bondyé ka vwè'y. Koté divin lasa, sa vé di osi kè fanmi-la tini pa a'y a fè, é kè i tini on objèktif kè Sényè-la ba'y dépi kréyasyon-la. Fè on sèl chè, twouvé yo kè yo sé yonn, kè yo pé pa séparé. Sé dé-la ka fè yonn. É pa sèlman parapòt a sé bénéfis-la kè yo chak pé trapé, mé paskè Bondyé kréyé yo konsa, paskè Bondyé ba yo lòd-la dè twouvé yo konsa. Solidarité a fanmi-la, sa ka voyé yo a vwè on biten ki ka dépasé yo. Kon solidarité a légliz-la ka pòté si solidarité a Bondyé ki an twa moun divin, é adan rélasyon-la kè i tini épi imanité-la. Nou ka bout konsa pou lèson-la é nou ka priyé. Papa, Papa, mèsi anpil. Nou komansé lèson-la, pèmèt nou dè fini'y é dè aprann dè'y, dè aprann dè vou. É kè nonm é fanm mayé rèsté nonm é fanm mayé an Kris. Mèsi anpil pou sa nou ja aprann jòdla é pou sa kè nou ké aprann apré sa, épi tout sé lèson a simenn-la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.